हाँ, हाँ, मंगू बा, आ गो जयपुर। अरे बारदार, ले, थारे कितनी बार के भी जयपुर नी आयो, मुझे तो असो लगे थारे न्या लाके गलती कर दी मैंने। चल चल भीतर। ट्रेन चल देगी। चल। जाओ, जय उतर जाए। सुन बारदार, अपनी सोयाबीन पूरी लगभग आ चली हेगी, ए में अपने नी 8 दन में कटाव लगानो पड़ेगो। हाँ मंगू बा। तो मैं छोरा से कह दूंगा, तो तम दोई गाँव में जाके मजदूरों के पहले ही सही दिया जो। और है नी, जैसी गाँव में सोयाबीन कटेगी नी, तो है नी, अपने मजदूर भी नी मिलेगा और मजदूरों का भाव भी बढ़ जाएगा। तो तम असो कर जो, कल सुबह ही गाँव में जा जो और सबके सही दिया जो। हाँ मंगू बा। दाई जी, दाई जी, देखो, कई है या। अरे छोरा, तू कई लिया यो, कई यो पैसा को चेक है, कई कां से मिली थारे यो? अरे दाई जी, यो पैसा को चेक नी है, या टिकट है रिजर्वेशन की, भोपाल से जयपुर तक की। कई? भोपाल जंक्शन से जयपुर राजस्थान? अरे छोरा, तो तू वहां क्यों जा रहे हो? अबे अपनी ये सोयाबीन कौन काटेगो, ये आ गई तो? अरे दाई जी, जयपुर राजस्थान में नी, बाबा खाटू श्याम को मंदिर है, वहां जी जमा में दर्शन करना, जैसे करवाई मैंने टिकट बुकिंग। कई? अरे तो तू वहां के जयपुर राजस्थान चल जाएगो तो इन सोयाबीन के कौन कटवाएगो? ये क्या उड़ाएगो कौन? अरे तो दाई जी, सोयाबीन तो अपनी 8 दन बाद कटेगी, अपन तो 3 दन में नी आ जाएगा। मैंने तमा टिकट भी बुक करी है। कई? तूने म्हारी टिकट भी बुक करी है? हाँ, हाँ। हाँ, तो फिर बेटा अपन दोई बाप बेटा गेले चलेंगा। कद चलनो है? दाई, सांझे चलनो है इंटरसिटी से अपनी। सांझे चलनो है? हाँ। हाँ, चल चलेंगा फिर। तो मैंने एमे है नी छह जना की टिकट बुक करी है। कई? छह जना चलेंगा? अरे छह कौन कौन हैगा? अरे दाई जी, चार पांच तो अपना गांव का ने अपन करके हो गया, एक भैयो कैंसिल हो गया यार, एक सीट है नी खाली जाएगी वहां तक। तो वो कौन है जो कैंसिल होगो? अरे दाई जी, अपना संदीप हैगा नी, वे कैंसिल हो गया। ओहो, एक सीट खाली है। अगर इसमें मैं हाथ धर दूं तो मैं भी है नी मंगू बा गेले खाटू श्याम घूमूंगा। क्यों मंगू बा, तमारी एक सीट खाली है तो तमारे गेले म्हारे ले चलो नी खाटू श्याम। अरे बारदार, तू वहां के हमारा गेले गेले चलेगो, तो यहाँ के अपना ढोरन के कौन अवेरेगो? अरे मंगू बा, तम तो इन जरा भी टेंशन मत लो। म्हारो छोटो भई है संजू, 3 दन तमारा ढोरा नी वो बैठ देखो। वैसे तमारा टिकट में पैसा लग गया, तम भाले चलो नी यार। हाँ तो फिर ठीक है बारदार, तू गेले चल चल जा हमारा। पर थारो भाई दूध तो लगा ले है नी? अरे मंगू बा, को सारो काम याद है एकदम। सारो काम याद है? हाँ, सारो काम याद हो गया। हाँ तो फिर ठीक है, तू हमारे गेले चल जा शाम को। हाँ मंगू बा। जयपुर एक्सप्रेस चलेंगा अपन, हैं? हाँ, हाँ, हाँ। शाम को 6 बजे ट्रेन है अपनी। हाँ मंगू बा। हाँ तो फिर चलो घरे, चल बेटा। क्यों मंगू बा, जयपुर आ गयो जयपुर? अरे बारदार हट पीछे, अभी नी आवे, मैं से गर्दन में ठेड़े, तेरे को गर्दन लोच लेगो। हाँ, हाँ, मंगू बा, आ गो जयपुर। अरे बारदार, ले, थारे कितनी बार के भी जयपुर नी आयो, मुझे तो असो लगे थारे न्या लाके गलती कर दी मैंने। चल चल भीतर। ट्रेन चल देगी। चल। जाओ, जय उतर जाए। ले जाओ, तो माथे आए कौन? यहाँ बैठ जा ए पे। अगर तो नी अभी इनांग उनांग भागो नी, तो यहाँ धुनक दूँ मैं। हाँ, मंगू बा, कई चुपचाप बैठो रे। कई भी जब मैं मंगू बा मैं। क्यों भैया जी, जयपुर आ गए हो कई? हाँ, यो जयपुर है और तुम वहीं उतर उतर के भाग रहे हो ट्रेन में। चल अभी इनांग गाड़ी। हाँ, चलो, चलो। गेले लीजिए। हाँ, हाँ भैया जी। सुन बारदार, अभी सुन लीजिए, तो ये नी इनांग जाए, तो इनांग उनांग भाग दे मत, हमारे गेले गेले रही हैं। हाँ, मंगू बा। नी तो इनांग उनांग भागे तो डोटा जाएगा, यहाँ से मिलेगो भी नी। हाँ, हाँ। फिर हमारा भैंस को गोबर कौन फेंकेगो? चल। हाँ, चलो, चलो। आओ भैया, ऑटो के अंदर। क्यों मंगू बा, अबे कई चलांगा अपन? अरे बारदार, अपन यहाँ से सीधे है नी बाबा खाटू श्याम को मंदिर में चलेंगा। अच्छा। हाँ। चलो तो फिर अपन। हाँ, चलो, चलो। दर्शन करांगा। चलो, चलो, चलो। अरे थारी बारदार की तो रे, मैं तो कपड़ा लानो भूल आयो। और ये एक जोड़ी कपड़ा म्हारे पास में। अब वहाँ मंदिर में अपन दर्शन करने चलेंगे, वहाँ पेरूंगा कई कपड़ा मैं? एक काम करा, अपन यहाँ जयपुर का बाजार में से वहाँ से एक जोड़ कपड़ा ले ला। अरे मंगू बा, तुम तो टेंशन मत लो, आजकल चल रियो ऑनलाइन जमानो। मैं तुम्हारा कपड़ा नी ऑनलाइन बुक कर दूंगा और जब अपन खाटू श्याम पर आएंगे रूम से, अपने रूम पर जाएगा कपड़ा तमारा भी। अरे बारदार, तू ऐसी कई बात कर रियो, पर कपड़ा कभी छोटा बड़ा आगा तो फिर? अरे मंगू बा, तूने मंगाया ऑनलाइन कपड़ा, मैं तमारी साइज कपड़ा मंगाऊंगा, बिल्कुल फिट कपड़ा मंगाऊंगा। चला अपन अब, है नी? हाँ, चलो, चलो। चलो, चलो। चलो। रूम नंबर 204 तो यो ही है यार। भैया, ओ भैया। अरे बारदार, देख तो अबे कौन आगो। हाँ मंगू बा, देखा हूँ मैंने। हाँ भैया, कई चाहे तमारे? अरे भैया, म्हारे कई नी चाहे, तमने ये कपड़ा ऑर्डर करा था नी ऑनलाइन, ये लेके आयो मैं, लो ई। अच्छा भैया, कपड़ा आ गया। भैया, मैंने एका पैसे नी ऑनलाइन करा था। ठीक है भैया। हाँ भैया। क्यों रे बारदार, कौन थो और इनी पन्नी में कई है? अरे मंगू बा, इनी पन्नी में नी, मैंने तमारे लिए ऑनलाइन कपड़ा बुक करा था नी, वही आ गए। आ गया कई? हाँ, आ गया भैया जी। तम इनके पेर के सुबह अन दर्शन करने चल जो मंदिर में। अबे मंगू बा, रात के 12 बज गई है, तुम सो जाओ आराम से अबे। हाँ, चलो, सो जाओ। सो जाओ। सुबह जल्दी उठ के दर्शन भी करना है। हाँ, सो जाओ, सो जाओ। सो जा बेटा। बारदार, ये बारदार का वो? अरे यो बारदार भी कई है यार, मैं एके यहाँ के गद्दा पे सुड़ा रियो और यो बाथरूम का गेट कन जाके सो रियो। अरे छोरा उठ रे, इना बारदार के देख तो, मैं तेरे को मारे परेशान होगो। मैं एके यहाँ के गद्दा पे सुड़ा रियो और यो बाथरूम का गेट कन जाके सो रियो। अरे कोठा। बारदार, अड़ल। हाँ। चल रे, ऊपरे सो नी दादा, जाके मैं थारे गद्दा पे सुड़ा रियो और तू नीचे आके सो रियो। चल ऊपर। हाँ मंगू बा। चल आजा, सो जा ए पे। हाँ मंगू बा। अरे मारे परेशान हो रियो मैं तो। मंगू बा सो रियो। अरे भूकंप, वो भूकंप। अरे इना बारदार का मारे परेशान। अरे बारदार कई करो, लात क्यों मार रियो? अरे मंगू बा, लात कई लग गई तुम्हारे, वो मैं सपना में नी फुटबॉल खेलने लग गयो तो। अरे तू तो सो जा बे, थारे लाके परेशान होगो मैं यहाँ के। हाँ मंगू बा, सो जाऊँ मैं तो। वो थारी, 5 बज गए। अरे बारदार। हाँ, मंगू बा। उठ रे, 5 बज गए। भैया जी। अरे छोरा, 5 बज गए, उठ रे। ला मैं कपड़े दे, कपड़े पेरूंगा। हाँ, लो, मंगू बा भाई। नहाता हूँ मैं। हाँ। तुम जब तक हाथ मुंह ना धो। हाँ, मंगू बा। 5 बज गए, चलो दर्शन करने चलो। हाँ, जल्दी चलो, चलो। अरे यो कसो कुर्तो मंगायो ना बारदार ने यार, एक ही बार में ऊपर से नीचे तक आगो, और एक तो गुदाम भी नी है। और इन बाथरूम में लाइट भी नी तुम्हारे दिख जाए। चलो बाहर छोरा के ने बारदार के बतम्मा। देख तो रे बारदार कसो कुर्तो है। दाजी, यो कई पेर आया तम? अरे मंगू बा, तम कई पेर आया यो? कई पेर लियो यो? ओरे थारा बारदार की तो, यो कई मंगा दी तूने ऑनलाइन घाघरी। अरे बारदार, थार से की थी नी मैंने, ऑनलाइन सामान मत मंगाया कर। क्यों रे बारदार, कई मंगा दी तूने दाजी के लेन? अरे थार से की थी जयपुर में से ले लेन था उनका कपड़ा, अब तो कहे कितो पिटेगो उनका हाथ। अरे मंगू बा, तुम्हारा नीचे से ऊपर तक हाथ पाव जोड़ लूं मंगू बा, म्हारे तम यहाँ मत मार जो, खाटू श्याम में म्हारे दर्शन कर लेन दो खाटू श्याम महाराज का। मंगू बा तो मत मार जो म्हारे। कई नी मारूं थारे? अरे बारदार, मैं सुबह दर्शन करने चलूंगा तो कई पेर के चलूंगा? आज तो सारी पूजा यहीं कर दूं मैं। चल बेटा, मार ए के। मंगू बा छोड़, ए, मंगू बा, मंगू बा, मंगू बा, नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, मंगू बा, मंगू बा, नहीं करूंगा, मंगू बा।